Къардашлар, бугюн ваъзабыз бир гьадисден болажакъ ва шогъар байлавлу хабардан. Бу гьадис токъташгъан гьадис, оьзю Агьмад риваят этеген. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: «Ялгъанланы лап да уллусу, Аллагьны алдында гюнагь бек язылагъаны уьчдюр», — деп айта. Биринчиси, шолай ялгъанланы, адам оьзю гёрмеген затгъа гёргенмен деп шагьатлыкъ этмек. Бу бирдагъы риваятда, Бухариде геле, адам оьзю гёрмеген тюшюн гёргенмен деп тюшню айтмакъ дей. Шо ялгъанланы лап да ялгъаныдыр деген. Сонг да Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта, дагъы да ялгъанланы лап да уллу ялгъаныдыр оьзю Пайхаммардан эшитгенмен деп эшитмеген гьадисни айтмакъ дей. Ай, масала, адам билмей, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гертиден де шолай сёзню, гьадисни айтгъанмы, айтмагъанмы, шону риваятын билмей, шону кимден гелегенни, токъташгъанмы, заиф гьадисми, яда ойлашгъан ялгъан гьадисми, шону билмейли, оьзю гёрген бир китапда яда газетде шону башгъагъа айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны шулай гьадиси бар деп эсгере, оьзю билмей, шо токъташгъанмы яда токъташмагъанмы. Шо да, дей, ялгъанланы лап да уллусудур деп айта. Сонг да шолай ялгъанлардандыр, дей, оьзю атасына, анасына: «Мен сени яшынг тюгюлмен», — деп айтмакъ дей. «Ай, сизден болмагъанман», — деп атасына, анасына муна шолай ялгъан айтмакъ дей. Шо да ялгъанланы лап да уллусудур деп Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу гьадисинде уьч шулай сёзню эсгерген. Бизге бугюн агьамиятлы уьчюнчюсюн, шонда экинчисин эсгермеге кёбюсю юрюлеген зат, алим болсун, башгъа алим тюгюл адамлар болсун, бизин йимик айтып эсгерип къоя, Пайхаммар алейгьиссалам шулай деп айтгъанын. Оьзю билмейли, айтгъанмы, айтмагъанмы, осал гьадисми, ялгъан гьадисми, токъташгъан гьадисми, муна шо уллу гюнагьдыр. Гьатта бир-бир алимлер айта, гьарамны гьалал этсе, дей, шолай Пайхаммар айтгъан деп айтмагъан затны, шо адамны шо сёзлер капирликге гелтирип де боладыр, дей. О саялы гьар илмуну оьзюню билегенлер бола, гьадис илмуну билегенлер бола, Къуран илмуну билегенлер бола. Гьар илмуну оьзюню есине тапшурса, къойса яхшы. Билеген адамгъа сораса, шо заман фитна да болмай, къавгъа да болмай, шыплыкъ болажагъы. Бир асгьаба эсгергенде йимик, радияллагьу ангьу: «Гьар адам оьзю билегенни сёйлейди буса, — дей, — дайым шу дюньяда бек уллу шыплыкъ болажагъы», — дей. «Фитна, къавгъа болмажагъы», — дей. Муна шондан сакъланмагъа герек. Неге тюгюл, бу гьадис илмуну есилери, мугьаддислер кёп, оьзлер биринчилей шо хум араплар деп айта, шоланы янына барып, шоларда сакълангъан таза тил, арапланы тили болгъан, барып шоланы къырыйында 1 йыл, 2 йыл, 3 йыл биринчилей тилни уьйренип, таза арап тилни, фусгьа тилни уьйренип, сонг илмугъа уруна болгъан, илму ала болгъан. Гьадис илму буса, илмуланы лап да бир къыйыныдыр. Неге тюгюл, адам, гьадисни айтагъан адамлар, шо гьадис илмуну булан талап этеген адамлар, олар эсгере, масала, китапларда Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан эшитген Абу Гьурайра, Абу Гьурайрадан эшитген пелен сагьаба яда табиин, о бу адамдан эшитген деп, бизин замангъа ерли риваят этген адамланы, шо гьадисни гелтирген адамланы айтып, сонг шо гьадисни эсгере. Бек къыйын илмудур шо гьадис илму. О саялы билгенни де, билмегенни де айтып къоймагъа ярамай.